Ta jujun k'ak'al persa ta jnopilan ta sventa k'u x'elan li jkuxlejtik, ti oy toj ep k'u x'elan bokol, ep k'u x'elan abul jbatik chij'ech'otik ta sba banamil. Y ma'uk no'ox ja' to no'ox li jun persona boch'o xu' ta snop ta sventa jech li kuxlejale. Ep kristianoetik ta sbejlijil banamil y desde bo'nej ti ja' jech elan snopik ta sventa k'u x'elan oy li kuxlejale. Bo'nej ta sbinoj ta Edad Media, ti ja' ik'ot ta pasel entre el año 500 después de Cristo y 1500. Oy jun kreencia laj yich' bok'esel ti ja' sbinoj, oy jun diosa ti ja' sbinoj yu'unik Fortuna, diosa de la fortuna. Y la spasik simbolizar ta sventa ti oy jun rueda ti ja' tspas manejar li bay diosae, ti ta sk'upin ta sjoybin ta k'u x'elan sk'an yo'nton li stuke, por mera diversión. Sventa no'ox sk'upin chtajin y ta sjoybin, y según k'u x'elan xch'unojik o laj xch'unik ti ta te época, ja' ti ja' jech elan li jkuxlejaltik o skuxlejal li kristianoe. Ke k'u x'elan li jun rueda, ta oy jun tiempo xu' ta kajal, oy jun tiempo xu' de ta anil no'ox ta olon xo'ox oy. K'usi cha'ik ta a'yel ta sventa un ti bay, ke li kuxlejale oy ta jlikel no'ox ti lek xkuxet avo'nton, lek bu oyot, jun avo'nton, chatse'in, y ta anil no'ox ta jun muk'ta bokol oyot. Y ep ta vuelta chk'otanan ta pasel jech ta jkuxlejaltik. K'usiuk ach'unoj, k'usiuk jch'unojtik jujunutik, ya sea ke me ja' ach'unojik ta sventa li Dios bu tslo'ilta ti ta Biblia, me Odín, Zeus, me ja' chach'un ta sventa junuk dios maya k'u cha'el Buluk Chaban y yantik diosetik ke oy li' ta xich' ch'unel ta sba banamile, ti snopanoj li gentee. K'u'uk x'elan li jnopbentik o li k'usitik ta jch'untike, ta slajen k'ope chavak' kuenta ti persa bokole te oy ta kuxlejal-o. Parte ta kuxlejal li bokolale, y oy bokoletik o oy k'usitik chk'otan ta pasel ta jtojolaltik ti mu xbu' ku'untik ta jpastik ta mantal bu'utike, ti mu xbu' ku'untik bu'utik o ma'uk oy ta jk'obtik sventa xu' ta jlekumtastik o ta jpoj jbatik ti ta k'usiuk bokol chk'ot ta pasele. Oy jun libro ti la jk'upin tajek, ta jpasboxuk recomendar, ti ja' sbi La vaca. Sts'ibtoj jun doctor, ja' sbi Camilo Cruz. K'usi chal ta sventa li stuke, ja' ti tslo'ilta ta jun lo'il k'op ti oy jun vinik, oy jun unin familia ti nakalik to'oxe, ti k'ajmal oy jkot vakax k'u x'elan kuxulik xchuk'ik. Ja' ta spasik ordeñar, xchonbik li sleche, spasik ta keso, y ja' ta spatoj yo'ntonik xchuk'ik-o sventa chkuxik. Ven abul sba k'u x'elan nakalik, ven muyuk lek li snaike. Pero k'ajmal spatoj yo'ntonik-o. K'usi la spas li bay jun vinik ti boch'o chchanumtas jun s-alumnoe, laj yik' batel, te la smilik li vakaxe. Y después de ke ijelo jun jabile y sutik yan vuelta sk'elik k'u x'elan oy li familia ti bu yich' milbel li svakaxike. K'alal ik'otike, ja' to laj yilik li nae ven jelel k'u x'elan ik'otike, mas xa k'upil sba, mas lek xa sk'u' spok'ik, mas lek xa sve'elik ik'ot staik. Y lik sjak'bik: K'uxi laj yutik un, k'u yu'un un? Jeltike laj yalik: Bueno, bo'neje, ech' jabil k'alal ay abu'lanunkutike, oy tox jkot vakaxkutik, pero mu jna' boch'o la smil. Pero k'alal ichame ven chopol laj ka'ikutik, xi. Pero ts'akal ijnopkutik t'untik yan forma k'u x'elan chijkuxutik-o. Muyuk xa li boch'o k'u x'elan chijkuxutike, tsk'an ta jsa'tik yan k'u x'elan chijkuxi. Y la st'unik yantik forma k'u x'elan ta x'abtejik y mas k'unk'un och tal ep tak'in ta stojolalik. Pero bu tsk'an chk'ot ta sventa un ti bay ayeje, al menos tslo'ilta un li stuke, ti bu'utik komo kristiano, komo gente li' oyutike, seres humanos ti li' oyutik ta sba banamile, oy ep k'usitik ti baintik xchukojutik, y tspas ejemplifikar jech al ke ja' jvakaxtik ti smakojutik y ja' ta skoj ja' jpatoj ko'ntontik-o yu'une. Mu xak' ta xu' xijlok' batel mas y jtatik mas jun lekil kuxlejal. Y ep ta chop k'u x'elan xu' spas sba representar ta jkuxlejaltik un li bay k'u x'elan chk'ot ta pasele. Oxib li k'u x'elan laj jk'upinbe tslo'ilta stuk ta sventa, ja' ti oy k'u cha'al chich' alel situacionetik, física y xchuk' los demás, las demás personas. Situacionetik, k'u x'elan chal ta sventa stuke, ja' ti oy k'usitik mu xbu' ku'untik bu'utik oy ta jk'obtik ta jk'eltik, k'u cha'al laj kalboxuk xa nax. Jun ejemplo chkaltik ta sventa me tal jun temblor, le' ma'uk ta jk'obtik bu'tik xu' ta jpastik evitar, mu jna'tik k'uxi ora xu' ta xtal. Ta sventa me itoy k'usiuk yantik producto ta jtunestike, oy k'usitik ti ma'uk ta jk'obtik bu'tik ta jpastik manejar. Y mu xbu' ku'untik xu' xkaltik bueno, pero yu'un ta xkaltik bu'un oy ta jk'ob ta sventa ti. Pero a pesar de que oy jech'elan situacionetike stak' ta jpastik salir hacia adelante nuxtok. Y k'alal tslo'ilta ta sventa físico, oy ba'entik ta jmak jbatik ta cuestiones físicas. Y chkaltik bueno, yu'un ta skoj muyuk chapal jk'ob, ta skoj yu'un mu xkil lek, ta skoj bokol chlok' chik'opoj. Jun ejemplo tslo'ilta ta sventa li'e, ta xal ti ch'ay xa lek ta ko'on li año exactoe. Pero bo'neje ep to'ox boch'otik ta slo'iltaik ti bijil biniketik ta xalik ti ta sventa atletismo, boch'o ch-anilajike. Spajeb to xk'otik ta spasik ben anil xbu' yu'unik ta, ch'ay xa ta ko'on lek xtok li jayib kilómetroe, mu xk'an ta jnop boxuk. Pero chalik ti mu jecheluk xbu' xk'otik ta menos de 4 minutos, yu'un récord o boch'o más anil bu'em yu'une ja' ti ta 4 minutos con 12 segundos. Y menor ta te tiempoe mu xbu' o yu'un condición físicatike. Mu xbu' yu'un, mu xa xbu' yu'un más ta x-anilaj porque mo'oje ta xu' tz'intal li sbek'talike. Y ja' jech'elan muyem tal o ep jabil ti ja' ech muyuk boch'o xbu' yu'un o tspas batir li bay récord ta sventa li 4 minutos con 12 segundos. Hasta que ik'ot jun k'ak'al, ch'ay xa ta ko'on xtok li sbi li boch'o ibu' yu'une, laj yal ta xbu' ku'un. Y ta jun anil la spas, ik'ot ta menos de 4 minutos, digo, 3 minutos con 50 y tantos segundos yal ti ik'ot stuke, ibu' yu'un. Y desde que ibu' yu'une ep boch'otik laj yalik me bu' yu'une pues xbu' ku'une. Y lik sjapik o, hasta orae ch'ayem ta ko'nton lek un jayib li kilómetro ta x-aniltaik ta bay sjalil tiempoe. Pero récord ta ora x-ech'e menor a 3 minutos. Entonces ben ep ilaj iyal, puntoe ma'uk ta skoj yu'un mu xbu' yu'un sino que ja' tik'bil to'ox ta sjoltik ti mu xbu'e y mu stak'e. Y te spasoj sbej limitar, ma'uk yu'un ta jun ak'ubal ibu' ijel sbek'tal li cristiano para que bu' yu'un la sta li k'uxelan ch-anilajik yantik más anil xu' xk'otike. Ji'i, sino que ja' stuk la slok'es ta sjolik ta sventa ti ji'i, k'u yu'un yal ti mu xbu' une. Jpastik intentar, me mu xbu' an pe yu'un ma'uk xbu' o cha'ne, pero o la chkal xbu' une. Jpastik intentar y ja' un li k'uxene oy ta jmak jbatik jtuktik ta sventa jech k'uchel baye o k'uchel laj kal xa nax chkak'betik mul ta sventa k'usi chk'otan ta pasel ta jpat ta jxokontik, es cierto ta spasotik un afectar. Pero ta slajeb k'ope bu'utik ta jnoptik k'uxelan ta jpastik reaccionar ta stojol li bay situacionetik chk'ot ta jtojoltik. Me tal jun nikele, k'uxelan ta jresponder, bueno jin jna', pues te jech uk ja' xu' li' xa no'ox k'al jkuxlej, ji'i, ta jt'untik yan forma k'uxelan xu' ta xkutik ta sventa. Y k'uchel chal yan xtok un ta sventa ti k'usi tspasik yantik cristianotik, los demás, k'usi tspas ta jtojoltik, k'uxelan chlo'ilajik ta jtojoltik y skotol k'uxelan li kuxlejale. Oy ba'entik ta xkaltik bueno, yu'un oy jech problema o mu xbu' ku'un ta jpas li'e, pero yu'un ja' ta skoj ti ja' li'e, ja' ta skoj ti yu'un ja' li'e. Ta jun splática la ti bay doctor la slo'ilta ta sventa tal jun ants ta stojol y albat la, xa jna' boch'o me jbakae, doctor, xun. Ja' jmalal, yu'un jmalale nunca ta skoltaun ta spasel k'usitik stak' pasel ta sventa ta xibat ta bolomal, nunca ta skoltaun. Y ja' yoja' ta skoj ti muyuk k'usi bu'em ku'un oe, xi. Y laj yal un li stuke, yu'un ma'uk li abakae, bakae ja' ti chakuy ti ja' ta smul li yantik personaetike. Ep gente boch'o ta slo'ilta ta sventa ta gobierno, yu'un ja' ta smul ti gobiernoe ja' yu' muyuk paskom. Ma'uk ta jpojbetik skotol smul o li gobiernoe, oy parte smul. Pero aparte de k'uxelan que muyuk chkoltavan o me muyuk chak' skotol li k'uxelan ta jk'antik bu'utik eke, k'usi ta jpastik aparte. Porque jech k'uchel ep ta vuelta chkale lamune, ben k'un ti chapas criticar k'usitik muyuk lek ta spas gente. Pero bat paso li k'uxelan lek ta pasel akuye, k'elo me lek xlo'on. Mux bu' yu'un mas k'un ta pasel señalar k'usi chopol. Pero ven tsots ti xbat avak'be solución un li k'usi chopole y paso intentar me xlok' li k'ux elan anopoje. Ma'uk k'un. Jech k'uch'el ep boch'o tspas criticar ta sventa li actual presidentetik ti ep k'usitik muyuk lek tspas. Acuerdo un, ep k'usitik van ti bu ch'ayem eke, ep k'usitik ti muyuk mux k'ot ta konton k'usi ta xich' pasele. Pero yu'un k'ux elan sk'eloj ek li stuk bu apoyoetik ta xak'ane, chak'anan batel. Y me lek honestoutike jpastik comparar xchuk yantik presidentetike, ta jparte vu'un, al menos ta jopinione, mas oy apoyoetik ti ta ora jech chak k'uch'al olon tale, oy bu yantik apoyo la slok'es pero oy bu yantik laj yak'an batel. Y vo'ne oy chich' makel satil ta k'ajmal jun apoyo y mas jute', pero ta skoj ja' mas ep boch'otik van ti ta xich'ik to'oje. Y ta ora ja' yich' lok'esele chkaltik yi'i yu'un ven chopol, yu'un muyuk lek y ja' ta skoj ti abol jba, ja' ta skoj li yi'i. Oy smulik parte ek, pero tiene que butik oy parte k'usi ta jnoptik ta sventa. Oy yan libro yu'un este Jordan Peterson ti ch'ayxka, creo que 12 reglas para vivir. Ta slo'elta ta sventa ek li k'ux elan oy ba'entik ta skoj k'ux elan jcondiciontik, tanto ta cultura, k'ux elan chkixtik nopesel tale, ta jkuytik ti yu'un mux vu'ku'untik ta jeltik o ta sventa o ja' te ba'entik makal chijkomutik. Le' chim libroetike ta jpasboxuk recomendar chapasik leer, ven k'upil sba k'ux elan chak'butik jk'eltik li kuxlejale, ti k'ux elan xu' jeltik jutuk jnopbentik ta sventa k'ux elan ta jk'eltik li talelal. Y ma'uk toj bu'tik jpasbatik ta víctima y que yu'un bu'tik uts'intabelutik chka'ytik, oy ba'entik bu'tik chij uts'intavan ek, oy ba'entik bu'tik chopolutik y mux kak'tik, mux kiltik ti ta melel bu'utik chopol k'uy ta jpastike. Ja' yu'un tsots k'oplal un ti sk'an ta xka'ybetik smelol ta sventa jech chak k'uchali sventa xu' jelel jutuk un li jkuxlejtike. Vu'une ep ta vuelta ta jlo'eltaboxuk ti tsk'an jel jutuk jnopbentik ti ma'uk toj kuytik ti mux vuku'untike. Oy k'usitik un ti mux vuku'untike. Le' olontal vu'une jnopoj jnopben to'oxaka ti chkal todos tenemos las mismas oportunidades y lamentablemente ma'uk jech, muk jkotoltikuk oy mismas oportunidades ku'untik. Oy boch'otik oy mejores oportunidades yu'untik. Pero me oy k'usi xu' xkaltike ja' ti jkotoltik tenemos oportunidades de algo. No las mismas, ma'uk ko'ol, pero oy k'usi oportunidades chkixtik ak'bel y bu'utik xa ta jnoptik oy ta jpastik aprovechar para que xu' jlok'esbetik provecho li k'usitik oportunidadetik chka'ktike. Ta slajem k'ope jech k'uchal chich' ale independientemente de que me ja' jun muk'ul Dios ti ta spas ta sventa oy ba'entik lek k'usi chapas, oy ba'entik chopol, o ja' li pukuj o ja' li diosa de la fortuna o ja' li dios Ixchel o Odín, Zeus, boch'uk ti k'usi ta sba ach'unoj ti yu'un ja' chak'bote. Pero ta slajem k'ope bo'ot chanop k'ux elan chapas enfrentar li ba'ik problema ta kuxlejale. Boch'o chavak'be ta sba, jech k'uchel ajkal ta sventa k'usi ja' li avakaxe. Ja' ti yu'un skoj jech situación mux vuk'un, yu'un jcondición físicae mux ajpas, yu'un yantik personaetike mu skolton ji', ta slajem k'ope bu'utik jdecisiontik k'ux elan ta jk'antik ta jpastik afrontar li k'usi oy ta jkuxlejaltike. Espero que oy stu avu'unik li jun pequeña reflexión li ta xkak' ta sventa y li chim libro laj kalboxuk va'ye ta jkomtsanboxuk li ta link li ta descripción sventa xa k'elik. Y pasik leer, ven tsots k'oplal ta jpastik leere sventa xjam-el mas jnopbentik jech k'u cha'al jlo'eltatik xo'ox ta yan video ti chak'butik yantik perspectiva, yantik k'ux elan ta jk'eltik li kuxlejal. Me oy mas k'usi ta xkotkintik batele y k'ux elan xu' xkotkintik un yan vuelta, k'u el chkal ep videoetik ta YouTube ti lek k'upilik sba razonamientoetik chak'ik. Pero mas k'upil sba chkal vu'une ja' lectura. Muyuk boch'o xu' ta sjel li lectura, ja' mas tsjam jnopbentik, ja' mas chak' ta xka'ybetik smelol li kuxlejale. Chi'iltak, me te kuxulutike jk'elbatik ta yan video y k'u cha'al chkalboxuk pasik compartir li video, pas avaik suscribir ta jcanal, pasikon seguir ta redes sociales y pasbikon sugerir k'usi sk'an lo'eltael chavayik ta yan video, k'usi chanopik ek ta sventa li kuxlejale. Koman jpastik intercambiar ideaetik.